ظفر جان۔ جی ہاں سر۔ اچھا، مونگچر ئے داسہ کراس کننگ ٹی اُن؟ جی ہاں۔ تو قلات ہم خلکن پیش تنگانو کہ ارے قلات تاریخی جاگہ سے، مالو کہ ارے ریاست قلات کہ ارے بسان قلات شار، جی ہاں۔ ریاست قلات نا مسنے، سینٹر مسنے۔ جی ہاں۔ اوکا پد ولدا مونگچر شروع مریک، مونگچر ٹی ماشاءاللہ باغ خوبصورتی اور قلات ہم بھاز خوبصورت و جاگہ سے۔ تو اوکا پد ولدا کھڈ کوچہ بریک، کھڈ کوچہ نا بنگنس نا؟ بنگنوٹہ بس۔ اور کھڈ کوچہ ٹی ہم ماشاءاللہ زبردست باغ کو، فروٹ آکو، میوہ غاکو۔ ہاں، میوہ بھاز ءِ۔ اوکان ہنون ولدا مستونگ۔ جی ہاں۔ مستونگ ہم تاریخی جاگہ سے، خبر ہے نے؟ جی ہاں۔ سرداتا نواب آتا جاگہ ہے اور خوبصورت، موسم نا حوالہ بھی بھاز بہترین ہے۔ بے شک۔ اور تاریخ حوالہ اٹ کہ ارے بھاز بہترین جاگہ سے۔ اوڑے داسہ مستونگ ٹی شخصیت ماشاءاللہ بھاز جوان ارے۔ خضدار ٹی نے ملفینن، نا حساب نا نی شاعر و بندغ اس مس، فنکار او۔ جی ہاں۔ تو کنے لگک کہ نی کوشش کیسہ کہ تینا ہرا فن ئنا، جی ہاں۔ مطابق ہمو بندغ آتون ملسہ، تولو بش کیسہ، ٹھیک ہے؟ جی ہاں۔ دوست بریک نے۔ دہنکہ ایڑے امان اللہ تو ملاس، او کہ شعر لکھاس، جوڑاس، خلکوس۔ جی ہاں۔ بھلا تو ہنان ملان ماشاءاللہ، او خوش مسیانے۔ داسہ مستونگ ٹی دے تو ملنگ خواہسہ پار۔ اینو ننا است خواہک، گل حسن نا بنگسن، گانا تے بنگسن۔ گل حسن؟ جی ہاں۔ تینٹ فنکار اسے، فنکار ئے پٹسہ۔ او پٹین تہ اونا شوق چڑھانہ نے۔ کانہ اینو کچاری تہ ہلین۔ اچھا۔ او مشغول مرین ای تو تہ۔ نی خنانس یا ملانس تو مالو؟ نہ ملتنٹ، گانا تہ بنگنن ٹک ٹاک آ۔ او نا؟ او۔ نی مطلب سادگی تے جوان ننے دوست بسنے۔ مطلب نی ہراڑے مشہور شخصیت اس تینا حساب آ خنس، بس نی کاس ضرور ملسے تو اس تفن۔ پاک پانا ملین تو تا۔ یار نی بھاز جستجو کروکو بندغ اسے، کوشست کروکو بندغ اسے۔ جی ہاں سر۔ تو است ٹی نا زو زو دیر جاگہ کرے گل حسن۔ بس اونا سادگی ننے وڑا۔ سادہ پانا۔ یو یار، سادگی ہم قدرت ءِ بندغ ءِ چکیک تینا کنڈا، سادہ غا بندغ۔ جی ہاں، جی ہاں۔ سادگی، معصومیت۔ جی ہاں، بے شک۔ واقعی دانا ہُرانٹ وخت وخت گڑاس گدرینگانے کنا نظر آ گل حسن۔ بریرہ، ٹک ٹاک آ اونا شغل آک تہ، ویڈیو، گانا شغل آک تہ، سادگی تہ۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ داسہ نی یعنی کہ ملنگ خواہسہ او تو۔ ہاں، او تو پانا اسہ وار اس ملن۔ امر داسہ اگہ ملی تہ گڑا ولدا۔ بس کوشش کرن۔ کوشست کیسہ؟ جی ہاں۔ خیر، کوشست اٹ تو انشاءاللہ ہر گڑا مریک۔ ہاں، مریک۔ ٹھیک ہے، انسان کوشست آن بغیر ہچ اس اف۔ مفک، ہاں۔ تو نا اگر است انا ہرا خواہش اسے کنے لگے کہ او ضرور پورا مریک، ہاں؟ جی ہاں، انشاءاللہ۔ تو داسہ کانہ گل حسن ئے پٹینہ، خننہ، حال احوال ہم کینہ تہ، انشاءاللہ خنان تہ۔ امید ہے کہ خنون تہ۔ خنون تہ، او کہ پانہ گانا اس پان۔ ہاں۔ جٹ شغل مرے تو تہ۔ اوڑے نازیفس تہ وا۔ ہاں، نازیفنہ تہ انشاءاللہ۔ دا زمبا دا خرس تیل دننگ ٹی او۔ جی ہاں۔ مستونگ کے۔ بس داسہ انشاءاللہ کھڈ کوچہ ٹی دا کبت داخل مرینہ، مونگچر ختم مس۔ جی ہاں۔ ولدا کھڈ کوچہ مستونگ، ولدا گل حسن۔ جی ہاں۔ ٹھیک؟ ہاں، ملین۔ اوکے۔ انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرف مدہ بنوکا ہروکاک، اینو نن بسنن مستونگ آ۔ اور گل حسن کہ ارے بھاز خاصو شخصیت اسے، اونا مہر محبت ننے دانگی چکانے۔ گڑاس کنا سنگت اس ظفر زیب، دا بھاز بھلو سنگر اسے، مولہ چٹوک آ تعلق ءِ تہ۔ پاریٹ تہ بھئی کوئٹہ غا ہننگ ٹی اٹ تو شرط اونا دا اسکہ کہ بھئی اوڑے گل حسن تو ننے ملفوس گڑا نن برینہ۔ تو سفر تنیا کننگ صحیح افک، سنگت ضرور لازم مروئی ءِ، گڑا ہندا ہی شرط اٹ اوفتے ایسٹ۔ واللہ ہندا ننے امید الو کہ گل حسن ملو۔ تو خوش قسمتی اوفتا گل حسن ملا، اسہ بھاز بھلو شخصیت اسے۔ خناسو تو کنے لگک ٹک ٹاک آ خنانرے تہ نم یا یوٹیوب آ خنانرے تہ۔ تو ننا خواہش پورا مس۔ اور گل حسن بھی نن تو تولوک ءِ۔ گل حسن بھائی امر اس، جوڑ اس؟ ٹھیک ٹھاک تکڑا؟ پین امر طبیعت؟ شکر ہے، دا سنگت آک خناسنے یوٹیوب آ ٹک ٹاک آ۔ او ہندا خواہش ظاہر کریسو گل حسن تو نن ملن۔ گڑا ننے شک اس کہ بھئی خبر ملیسہ ملپیسہ۔ قدرت ءِ بس دوٹی تماس۔ اور دا بھاز خوش ہوئی داسہ کہ گل حسن نن تو ملا۔ نن نما منت وار آن بھاز بھاز۔ او مچ زوران کہیت کہ؟ نما بھاز بھاز شکریہ کل، نن کل ئنا شکریہ، نن کل ئنا منت وار مشکور، بھاز مشکور ان تا۔ تو ننے کرے بننگ نا دا خرچ انت اف کہ بر جاگہ غاک۔ جی۔ او موٹر سائیکل گاڑی دا نن تو نا فن۔ اچھا، نم ہراڑے رہینگرے کانک آ؟ اصل دانا جاگہ کانک۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ تو دا وجہ شہرت انت تینا ہندن مختصر وخت ٹی اسل نی بھاز اسل آسمان نا بلندی تے سر مسس۔ جی نن دا انت سسٹم کہ مسنو دینو، 6 7 سال تے کہ 10 11 سال 8 سال مننگ ٹی۔ تو کنے اندوزی کہ دا کل گڑاک مسنو، چینل دا، کو ٹک ٹاک آک آئی ڈی کن۔ اچھا، نے خبر اف کہ داخس مشہور مسنس؟ سما اف کہ دے ملان۔ ہر مشہور آ بندغ ہندن اے، اودے خبر اف کہ نن داخس مشہور اٹ۔ نہ، ننے معلوم اف، نن تینا خالی شعر شاعری تینا انت ٹی مشہور اسن۔ اچھا، شعر شاعری امر 8 سال نا فیس شعر شاعری؟ نہ، نہ، او بس ہمے ٹائم اس۔ ہو نا؟ چنکی تینا۔ تو ہمو ہرا گڑاس کہ نے، مطلب، موٹیویٹ کرے ہندن وا، مطلب، شوق بندغ نا چکک ہمو سائیڈ آ؟ نن چنک اسنہ ہندا۔ چنک شوق اس یا شاعر سنگت نے مرو یا ہندن گڑاس مرو کہ ہرا شعر شاعری آ مجبور کرو نے؟ بس نن کرے بھلا بھلا استاد آتا شعر تیا مطمئن مسن۔ اچھا۔ پین بھی خاص او گڑاس وجہ مریک؟ بس او تو مریک کھائی مطلب کرے۔ بس او دا مطلب پوہ مسٹی۔ چلو ٹھیک۔ اچھا، چنکی سے نا۔ او ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ٹھیک، ٹھیک۔ اچھا، ولدا شعر تینٹ پاسہ؟ تینا نی لکھسہ شعر وخت اس؟ ای لکھانٹ ہم صحیح، پارینٹ ہم۔ او، اٹ شعر لکھانٹ دا ٹائم اسکا؟ دن یاد بفک کنے، بس چنکی۔ اٹ زبان اٹ؟ جی؟ اٹ زبان اٹ؟ کنا شعر آک؟ او شعر آک نا ہرا زبان اٹ؟ بلوچی، براہوئی، پشتو؟ کنا عاشقانہ شعر مسنے صاحب۔ عاشقانہ او؟ خلقی و شعر پاپیسہ چاوا؟ نا، خلقی و شعر محفل اٹ پارینٹ۔ او، نہ او خلقی آ شعر اور ولدا عاشقی تو ظاہر ہے انسان نا کہ ارے ضرورت و کس کہ ارے، ہمو نیچر پارہ تہ، کاسہ مش تا، جل تا، جر آتا۔ بالکل، مش تے نازیفین، شار نازیفین۔ ہو نا؟ لیکن بالکل علاقہ غاتا کل پن ہلکنو۔ ضروری ءِ، ضروری ءِ، بالکل۔ ہرا علاقہ ٹی بندغ رہینگ اونا مہر محبت اس تو انسان نا است اٹی جا کیک۔ بالکل، کرے ہر علاقہ ٹی رہینگان، ہرا علاقہ ٹی مسنن، پن ءِ کرے لکھان تسنن شاعرک، نن پارین پن ءِ ہلکنو۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ صفت اٹی۔ اٹ زبان اٹ شاعری کیسہ؟ شاعری۔ زبان، زبان۔ زبان؟ ہاؤ، اٹ زبان اٹ کیسہ شاعری؟ خاص تو ننا مادری زبان، کل سنگت آتا مادری براہوئی، ہاؤ۔ ولدا بلوچی شعر ہم کرے، محفل آتے ڈیزرٹر پارفینو، افغانی، اردو۔ اچھا، مطلب براہوئی تو پو مریسہ، چاسہ، شاعری ہم کیسہ۔ جی۔ اے پشتو اگر شاعری کیس، بلوچی کیس، او زبان آتے پو مریسہ مفیسہ؟ ہرا کہ ہندا پشتو والا کو ہندا کل تو ملان ٹی، کل تو واقف، کل واو نا۔ فنکار آک، داسہ نا فنکار آک کل تو واقف اٹ، لیکن داسہ نا پوسکن آ کرے بھاز، وے پو مفسہ ہچ، لیکن نن تفنہ تا مخاطب۔ صحیح۔ تینا علاقہ ءِ امر نازیفینس؟ جی؟ علاقہ ءِ تینا امر نازیفینس، ہرا طریقہ اٹ؟ مچے گنگنائف۔ بس، بریسہ کانک اچے و، گلی کو کانک نا موئی آ دن اوف، کانک ءِ، ہاں؟ پورا مستونگ نا؟ مٹڑی ءِ نازیفین۔ مٹڑی ءِ بھی ہو؟ ہاں، مٹڑی ءِ نازیفین۔ ہاؤ۔ مٹڑی ٹی پیدائش ننا مسہ، مٹڑی ءِ۔ اچھا، ہاؤ، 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 ہاؤ۔ اصل پیدائش مٹڑی ٹی مسنے۔ تو ہندا علاقہ نے نازیفینس، ہندانا مچہ گنگنائف مچہ۔ مٹڑی ءِ کرے، سیل ٹی مٹڑی ءِ کانے۔ ہاؤ۔ یخا خلیسہ چاہو بھاز۔ جی، سیل ٹکن کر داری کنو۔ واہ۔ دیر ما کے داری کنو۔ اچھا، داسہ ہندا کہ ارے ہرا انتے تینا کانک ءِ، علاقہ ءِ، خلق ءِ نازیفینس، ہندادے مچہ گنگنائف۔ کانک نا جتا و خلقی و شار اسے۔ واہ واہ۔ کنا زیبل نا لخ ٹی خیسن نا ہار اسے۔ واہ۔ علاقہ یعنی درس ملفس سنگت تو؟ ہاں، کانک نا کرے۔ ہاں۔ کانک نے بریسہ کانک اچے و کانک نا گلی کو۔ دا ننے ٹکر ٹکر داسہ کنے یارو۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ پانے بلے کتاب ٹی کرے بھاز مکمل لکھو۔ اچھا، کتاب ارے نا مطلب شاعری نا؟ جی ہاں، بالکل، کتاب بھاز اصل فل۔ تو پین انت میوزیکل انسٹرومنٹ ہرا پارہ تہ، ہارمونیم ءِ، جنج وغیرہ، دا انت خلیسہ نی؟ جی، ای تو زیادہ ہارمونی آ کرے کرن۔ اخس ٹائم لگا نا ہیل کننگا؟ ہارمونی، کیسیو، ولدا بینسری آ مچے توجہ کنا، بس خاص پسند او دا خاص۔ ہاؤ۔ لیکن ہندا کل ساز آتا کرے پارین۔ اچھا، اچھا۔ ساز آتے ٹی پارین کل ٹی شے۔ ساز آتے کل ٹی مطلب پارینس؟ جی، بس ہندا ٹھیک ٹھیک۔ جنج ءِ، بینجو ءِ، پیڈ ءِ۔ ہاؤ۔ کہ پنگڑا ءِ، پنگڑا پال پارہ تا، پین ہن کل گڑاتے کرے نن پارین۔ ہندا میوزیکل بینڈ اس ارے؟ گٹار، جی؟ میوزیکل گروپ اس نے ارے؟ ہرا سنگت آکو نے دائے اوفتو تولیس شیف۔ گروپ آتے ٹی تو انتم کس، انتم گروپ دائے ٹی کس، انتم ہر کس، بس ننا شاعری نن کہ بس ہر کس۔ ماشاءاللہ، ہر جاگہ غا مشہور اس، دا مارکوک کہ ارے ہمیڑے نے خناسو۔ ولدا بسو پائے گل حسن تو ملوئی ءِ، ہندا خاطر گڑا نن خواہش کرین تو ملنگ نا و ملاقات مسک۔ دا مشہوری نا ہیت نے، نصیب نا ہیت ہر کس۔ ہاؤ، ہاؤ، نصیب نا، بالکل۔ نیت نا صاف مرے، منزل آسان، بالکل۔ دا ہیت ءِ۔ نیت صاف دس، ننا شاعر آکو، ننا فنکار آکو، ننا ادیب آکو، نن پاپانہ تا۔ صحیح ءِ، بالکل۔ تو لیکن پدی کہ اگر اوخو مخالف اگر پدی انت تو اوتے اللہ ہدایت کہ، ننا جند نا اوتے نن تفنہ، اور نن کرے مخالف افن کسے۔ نہ مخالف انتک مروئی بھائی۔ یار بس شوق اٹی اللہ تعالیٰ کسے شہرت تے شوق اٹی مخالف مرے۔ دا انسان نا واقعی نصیب ءِ۔ جی، ہر عروج نا پدا زوال اس ارے نا دا۔ نہ بس زوال آ خلیپہ، بس مطلب بندغ میانہ رو مرے نا۔ جی، جی۔ بھاز کوشش کپ، بھاز شہرت حاصل کننگ نا او کچ اٹ، تو انشاءاللہ ہمیشہ رہینگک گڑا۔ شاعری آن ننے بٹنگ نا نے، لیکن بٹنگ کتوس ننے۔ نہ انتئے کہ بٹرہ، نا نیت صاف ءِ۔ کرے کہ تینا اندٹ کامیاب۔ ہو، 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 ہو۔ ہندا خس صرف ہندا خس ای اوتا خواہش ءِ پورا کریٹ کہ 2 سال 3 سال اس کرے کیسٹ کشنگ ءِ اسٹاپ کریٹ۔ اچھا، دا پر کہ اٹ کیسٹ نے ریلیز مسنو؟ دا ٹائم آ کیسٹ مریک یا والیوم آک مریرہ؟ والیوم آک مریرہ۔ ہو، ہر والیوم ٹی 12 گانا بریک نا؟ کیسٹ آتا دوران اس صحیح۔ تو بھاز جاگہ غا کرے طبلہ و ہارمونی آ پارینو، بھاز جاگہ غاتے آ ڈھولک ہارمونی آ پارینو۔ بھاز جاگہ غاتے آ کرے کیسیو ہارمونی آ پارینو۔ بھاز جاگہ غاتے آ بینسری تیا شعر پارینو ہارمونی تون۔ ہر ساز آ ٹی مطلب نن کرے چلینگان۔ دا فنکار آک بھلا بھلا استاد آک اریر نا، بابل جان استاد، شہنشاہ بادشاہ۔ بالکل، بالکل۔ اے دیرے، ایلو ولدا نوشکے نا اسہ ارا فنکار اسے او سیف جان، سلام آزاد۔ جی۔ دا بھلا بھلا فنکار آک انت اس کریر، دا کل کرے انت اسرہ ہمو ٹائم اٹی، دا کل کرے ننے آن یعنی کہ سینئر اسرہ ہرا ٹائم آ۔ ہو، ہو۔ اچھا، دا استاد نے دیر مسنے؟ استاد نے دیر مسنے، استاد؟ دیر؟ استاد نے دیر مسنے؟ استاد ای استاد بابل جان نا مسنے۔ ولدا دیرینگر نا میرا استاد کنا اسرہ۔ واہ۔ اوتے تو مچے بھاز استادی کرینٹ۔ ٹھیک ہے۔ نی